Jámi 25 sotik jer aldıq. Jámi 25 sotik. Shunnan molımız bar úyde. Mol otı ushın 4 sotikini ajırattıq. Basında bir ektik, orıp aldıq. Bu ikkilenshisi hám yana qıshqı ot mollara. Bera pomidor ektik. Pomidorından bir 3-4 millionlıq satıp paydalandıq. Pomidorı buzmastan nálshemiz bar edi, kerem nálshemiz, shunı ektik. Pomidor sawıldı, ot-potını tazaladıq. Endi Quda qalasa, 500 deyip kerem bar. Eger shu kitapında yazılǵanınan 8 kilo, 10 kilodan berse, bir 3-4 tonna kerem bar. Endi házirgi baha bir 4000, 5000 bar kilosı. Endi 4000nan bolǵanda bir 3 tonnası 12 million bolamı? Shunday Quda qalasa, niyetimiz bar. Endi bir bolǵar burch bar. Kók bolǵar burch. Mınnan hám kilosı 12 000 som waqtında shıqtı. Mınnan hám yaqshı sattıq. Bir 5-6 millionlıq satqandırmız. Ne ushın dese, bize esap-kitap etip yazamız. Teremiz, satamız, gerekimizde ishletemiz, Qudayıma shúkir. Tınıshlıq, yurtımız tınısh bolǵanı ushın shu tınısh yashap, shunshelli ishlep, tınısh iyip-iship yashap júripmiz da. Bu qızıl burch bu. Bu bize sopaq burch deymiz, qızıl burch o. Bunı 18 000 waqtında shıqardıq bazarǵa. Kilosı 18 000 som, biz optom satamız. Mınnan hám bir 6-7 millionlıq satıldı. Endi sońına kelip kóp dúygeni sebepli maydaraq boldı. Endi buyaqında bilemiz, neshe somlıq satamız mınnan. Keyin buyaq tarafa pomidor ektik. Bu pomidoram zor boldı. Mınnan hám bir 3-4 millionlıq sattıq pomidordan. Házir bunı ornına endi mol ot ekip qoyıpmız, pomidor sawılǵannan keyin. Bu baqlajan, bu baqlajanlaram zor, yaqshı boldı. Mınnan hám bir 4 millionlıq satqandırmız. Lekin háli satıp turıpmız. Háli miywesi bar. Hár háptede 400 000, 500 000 somlıq satamız. Mına baqlajanlardı hár hápte teremiz. Shu, obshiy shu jerlerden, shu bahardan ta shu bere deyin bir 30-40 millionlıq wej sattıq. Háli ena bar satıladan wejlerimiz bar, ena baqla, burchlarımız bar. Bulardan tashqarı mol otımız mut. Mol otı ekip qoyıpmız, yıńnap qoyıpmız qıshta. Bermekin hám bar, házirgi kúnine hám yetip turıptı otı. Shu dáramatlardan tashqarıdan raxmet, shu Prezidentimizge raxmet, shunshelli imkoniyat yaratıp bergeni ushın, shu yurtımız tınıshlıǵından, shu hámme nárse. Raxmet Prezidentimizge. Ene er bolsa, eker edik, qoshımsha berilse, ilajı bolsa, kópirek dáramat alıp, oilemizdi ene de nelerin doǵıllasha. Bu erimiz hám úyimizge yaqın, shu azanda salqında kelip ishshimiz. Obedte issida demimizi alıp, keshte ene salqında kelip ishshimiz, úyimiz yaqın. Ene shu yaqınıraqtan er bersele, bar paydası, erden bar payda. Ishlese bar. Hámmege teklif etemiz. Er alıp ekishlerini. Bir bekar júrgennen hárekette báreket deydi-ǵo.